Kami sampaikan untuk yang lagi bersama kami bahwa kami mohon maaf, kami kesulitan menerima gambar dari stadion. Jadi, hanya update skor yang bisa kami lakukan untuk Anda. Jadi, gambar sampai saat ini kami masih kesulitan terima gambar dari Stadion 23 Januari Telaga. Boleh. Boleh, Apen? Gol untuk Persidago dicetak oleh nomor punggung 15. Gol untuk Persidago. 1 menit. Pegang, Pak. Pegang. Udah, jangan tenteng lagi, salah pas. Pergantian pemain dari SSB Dulamayo, keluar nomor punggung 18, masuk nomor 7. Pergantian pemain dari Dulamayo, keluar nomor punggung 7, masuk nomor punggung 12. Pergantian kedua, keluar nomor punggung 19, masuk nomor punggung 10. Pergantian pemain dari Persidago, keluar nomor punggung 25, masuk nomor punggung 4. Bodoh sekali juga. Pergantian pemain dari Persidago, keluar nomor punggung 6, masuk nomor punggung 13. Pergantian kedua, keluar nomor punggung 27, masuk nomor punggung 8. Keluar nomor punggung 12, masuk nomor punggung 14. Pergantian kedua, keluar nomor punggung 17, masuk nomor punggung 22. Gol untuk Persidago. Pergantian pemain dari Dulamayo, keluar nomor punggung 21, masuk nomor 13. Pergantian kedua, keluar nomor punggung 6, masuk nomor punggung 14. Minta tolong untuk papan skor yang sudah ditulis. Papan skor jangan kasih begitu. Dicetak oleh nomor punggung 15. Sudah waktu 1 menit. Papan skor Persidago berubah menjadi 9. Seluruh pemain, seluruh pemain.